بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ногай дин кардашларым, Аллах Субханаху ва Тааля шушы заманларды хайырлы этсин бизим халкымызга. Шушы куьнлерде Алладынъ рахмети, Алладынъ нигмети эрисип ятыр бизим кардашларымызга. Шушы куьнлерде Рамадан айы башланаяк. Шушы Рамадан айында Аллах Тааляга каршында ораза тутып, намазларымызды окып, Аллах Тааляга дуаларымызды кылып, Аллах Таалядан соралып, бизим миллетти, бизим ногай халкымызды динге якынайтып, динге кайтарып яшамага насып этсин. Рамадан айы ол ораза гана туьгил, ол намаз гана туьгил. Рамазан айында биз оьзимиздинъ нефсимизди тыйып, оьзимиздинъ ахлагымызды туьзетип, шушы айда Аллаху Тааляга якынайым деп яшамага тийисмиз. Шуга коьре, мухтарам кардашларым, кадирли ногай кардашларым, барымыз да, бизим халк ер юзинде таралган экен, шушы Рамазан айында бир-биримизди эске туьсирип, Аллах Таалядан соралып, Аллах Тааля барымызды да кыямат куьнинде пайгамбаримиздинъ уьмметиннен этип, пайгамбаримиздинъ янында женнетте болмага насып эйлесин. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.